Paulus pung surat kasi orang parcaya di kota Filipi. Pasal 1. Paulus buka dia pung surat. Ini surat dari beta, Paulus. Beta pung taman Timotius ju ada titip salam kasi bosong. Botong dua ni Yesus Kristus pung orang suru-suru. Botong kirim ini surat kasi samua orang yang parcaya sang Yesus Kristus di kota Filipi. Deng botong ju mau ko samua pimpinan jamaat deng yang bantu pimpinan jamaat dong mangarti bae-bae ini surat pung isi ju. Tuhan Allah kotong pung Bapa, deng Yesus Kristus tu kotong pung Bos. Ais botong minta ko Dong kasi tunju Dong pung hati bae sang bosong, ko biar bosong bisa idop aman, dame, deng tanang. Paulus sambayang ko Tuhan jaga Dia pung orang dong di kota Filipi. Biar beta su lama sonde lia sang bosong, ma beta sonde lupa sang bosong. Tiap kali beta inga bosong, beta minta tarima kasi sang Tuhan, tagal bosong parcaya tarus sang Dia. Tiap kali beta sambayang kasi sang bosong, beta pung hati sanang, tagal dari hari partama bosong tarima Tuhan pung Kabar Bae, bosong kasi jalan tarus Dia pung karja sama-sama deng beta. Itu kasi tunju bilang Tuhan Allah su mulai karja di bosong pung hati. Deng beta tau batul bilang Dia kasi jalan tarus Dia pung karja yang bae tu sampe jadi langkap, nanti waktu Yesus Kristus datang kambali. Memang pantas beta sayang sang bosong, tagal beta pung hati su taika deng bosong dari dulu. Tempo hari, bosong ada iko karja sama-sama deng beta, waktu beta kasi tau orang dong soal Tuhan pung Kabar Bae, deng waktu beta balas manyao sang orang yang lawan itu Kabar Bae. Biar beta maso bui ju, ma bosong sonde ondor dari beta. Tuhan Allah sandiri tau bilang beta pung hati ada rindu batul sang bosong. Te beta pung sayang sang bosong tu sama ke Yesus Kristus pung sayang. Jadi beta sambayang kasi sang bosong bagini: Beta minta ko bosong pung sayang satu deng satu batamba tarus sampe tapoa kaluar. Beta ju minta ko Tuhan Allah kasi bosong mangarti batul-batul hal mana yang bae, ko biar bosong pung idop jadi barisi. Ais nanti, waktu Kristus putus parkara kasi samua orang, na, Dia kasi tau bilang bosong sonde ada pung sala apa-apa, tagal Dia sandiri yang su bekin bosong pung hati barisi, ko bosong bisa idop lurus. Deng bosong idop lurus bagitu, orang laen dong angka nae tinggi-tinggi sang Tuhan Allah deng puji-puji sang Dia. Biar kotong dapa susa, ma kotong parcaya tarus sang Tuhan Yesus. Sodara sayang dong, beta mau ko bosong tau bilang, ada orang yang bekin susa sang beta, sampe dong kasi maso beta di bui. Ma tau-tau te, Tuhan pung Kabar Bae tasiar tarus, sampe tantara jaga di ruma jabatan, deng samua orang laen ju tau bilang beta maso bui tagal beta iko sang Yesus Kristus. Ais Tuhan Allah pung orang dong di sini lia bilang, Tuhan ada bekin bagitu waktu beta ada dalam ini bui. Andia ko dong tamba barani, sampe dong su sonde taku-taku lai. Ais ju dong omong tarang-tarang Tuhan pung Kata-kata di mana-mana. Di sini ada dua macam orang yang rajin ajar soal Kristus. Andia ada yang karja deng hati lurus, deng ada yang karja deng hati babengko. Yang karja deng hati lurus, dong hati bae sang beta. Dong tau batul bilang beta ada pikol beta pung susa ni, tagal beta kasi jalan beta pung karja, deng sonde ondor sadiki ju. Ma yang karja deng hati babengko, dong bairi hati deng cari nama. Dong bekin tapica-pica orang parcaya dong, asal ada yang iko sang dong. Te dong cari jalan ko bisa angka-angka diri, bilang dong lebe hebat dari beta. Dong kira kata kalo ada orang yang iko sang dong, na, itu nanti bekin tamba barat beta pung susa dalam bui. Maka stenga pisa. Beta sonde toe kalo orang ajar deng hati lurus ko, sonde ko. Yang panting, dong ada ajar soal Kristus. Nah, itu yang bekin beta pung hati sanang. Deng beta sanang batul-batul, tagal beta tau bilang bosong ada sambayang kasi sang beta, deng Yesus Kristus pung Roh ada tolong sang beta. Andia ko beta tau dia pung ujung-ujung tu aman sa. Biar beta idop ko, beta mati ko, sonde apa-apa. Asal Tuhan Allah pake sang beta ko angka tinggi-tinggi Tuhan Yesus pung nama, deng ajar tarang-tarang soal Dia, sampe sonde ada satu apa ju yang bekin malu sang beta. Ini samua yang beta ada baharap tarus dari dolu sampe sakarang. Te beta ada pikir bagini: kalo beta idop, na biar beta idop taika deng Kristus, deng beta kasi jalan tarus Dia pung karja. Itu bae. Ma kalo beta mati, beta dapa ontong lebe lai. Tagal beta bisa kasi tenga ini dunya, deng idop kambali ko tenga sama-sama deng Kristus di sorga. Andia ko beta pung hati bacabang, deng beta sonde tau mana yang paling bae. Jadi bagini sa, tagal bosong masi parlu beta di sini, ada lebe bae beta tenga sama-sama deng bosong di ini dunya sa. Beta parcaya beta pung umur masi panjang, ko beta bisa tenga sama-sama deng bosong. Te Tuhan mau ko beta bekin kuat bosong pung hati, ais bosong tamba parcaya sang Dia deng hati sanang. Jadi nanti bosong bisa angka tinggi-tinggi Yesus Kristus pung nama, tagal Dia su buka jalan ko beta bisa kambali pi lia sang bosong lai. Idop lurus tarus. Biar karmana ju, ma bosong pung idop musti batul, te bosong ni Tuhan pung orang dong. Jadi bosong musti idop pantas, deng bekin iko apa yang Kristus pung Kabar Bae su kasi tau sang bosong. Ais nanti, kalo beta jadi kambali pi lia sang bosong, ko cuma dengar dari orang sa bilang, bosong ada idop bae-bae, na beta bisa sanang. Te beta bisa tau bilang, bosong ada idop satu hati, tagal bosong taika deng satu roh. Deng beta bisa tau bilang, bosong ada pasang kaki, ko kasi jalan Tuhan Yesus pung Kabar Bae sama-sama, ko biar orang laen dong ju iko parcaya. Deng bosong ju sonde taku, biar ada orang yang malawan sang bosong. Itu jadi tanda kasi musu dong bilang, Tuhan Allah mau angka buang sang dong. Ma Dia kasi salamat sang bosong, ko nanti bosong idop tarus deng Dia. Te tagal Tuhan Allah talalu bae, andia ko Dia su buka jalan ko bosong bisa parcaya sang Kristus, deng jadi Dia pung orang dong. Bukan cuma parcaya sa, ma Dia ju kasi isin ko bosong dapa susa tagal bosong iko sang Dia. Te beta dengar ada orang di sana yang malawan sang bosong, tagal bosong kasi jalan Kristus pung Kabar Bae. Inga, te tempo hari dong ju malawan sang beta bagitu. Deng sakarang ju, dong masi bagitu tarus.